先生好。 哎，阿明，下課恁久咧，你仰還在學校？ 哦，𠊎在教室整理天光日愛發分同學个資料。 都已經下課咧，你還𢯭手班項个同學整理資料，你正經周到又負責。 無啦，𠊎係班長啊，這兜本旦就係𠊎个責任。先生，若手項个資料看起當重呢，𠊎𢯭手拿去研究室無？ 好啊，恁正經當好，恁樣麻煩你啦。 毋會啦。 感謝你。阿明，這擺愛麻煩你摎班項个同學講，有兩禮拜後愛上臺報告，各組个細倈仔細妹愛平多，𠊎會摎題目傳分你。 好啊，先生。做麼个規定細倈仔還有細妹个人數咧？ 上擺个報告，你班項个同學做到無當好，堵到你班項有幾儕細心細義个細妹，想愛摎佢兜分到各個組別去，恁做事乜較穩。 先生，你上擺毋係正講，𫣆這組个報告做到當好，毋過𫣆這組全部都係細倈仔呢。 恁講無錯，你試著仰分組較好？ 𠊎个建議係先生做得先選出組長，恁仔逐組都有負責个人，組長正選自家个組員。 恁仔當好，就照你个方式去做。毋過共樣愛分五組。 好。 阿明，正經感謝你，𠊎這片有一盒人送个雞卵糕，最近醫生摎𠊎講，愛注意做毋得食忒多甜个東西。你做得拿轉去摎若个屋下人食。 恁仔當歹勢啦，這盒雞卵糕看起來當貴呢。 無要緊啊，就準先生送你个等路。 恁仔𠊎就毋客氣个哦，恁仔細。大家好，歡迎大家又倒轉來哈客網路學院个課程，𠊎係阿宗牯涂世宗。在上一段个影片肚，𠊎等看著就係阿明仔，佢係一隻當負責任个同學，摎大家𢯭手做盡多个事情，該教授乜阿𧩣佢恁負責、恁主動，做事恁細心細義。到底這兜詞彙在客話仰般形講？在國語又係麼个意思呢？就大家共下來學習了。首先，第一隻，𠊎等愛學个詞彙就是做事非常的周到，做麼个事情都想著當好，麼个做著好勢好勢，很周到。客話仰般形講，就係周到，周到。再注意一下啊，這兩個字本來單字在念的時候念周到，但是客家話有連讀變調，就像我們國語兩個三聲你合在一起會變二聲加三聲，比如說總統，我們不會念說總統，這樣不行。但在客家話，你看周到，我們就不會這樣念，會念成周到。周到，請大家定著愛注意吼，這個連讀變調在客家話非常的常見。那接下來呢，該先生又阿𧩣佢當負責，很負責任，負責，負責。這個責，它是一個入聲字，非常的短促。那在最後的時候收的是舌尖音，也就是你要把你的舌頭的舌尖頂到牙齒背。負責，負責，好，大家就可以一起來學習一下。好，老師稱讚阿明，問佢講，你真的做事很周到又負責任，你真是周到又負責。客話仰般形講呢？你正經周到又負責，你正經周到又負責。正經就是真的怎麼樣怎麼樣。記得這個正經，這正呢也不好發音哦，大家一定要特別記得，有時候呢，很多人會發成正經、正經啊，這樣子如果中間這個ㄣ的話就不對咯，一定是正經、正經吼，大家定著愛記得，你正經周到又負責，你正經周到又負責。聽著恁呢有人阿𧩣你，你定著會試著當歡喜嘛？你就會覺得說，沒有，這本來就是我應該做，是我的責任，我自己的責任，𠊎个責任。責任，要記得哦，任它是一個閉口音，最後一定要收起來，你那個上下唇一定要合起來，責任。然後前面的責是一個入聲字，是一個短促的聲音，所以呢，合起來就會變成責任，責任。好，我們下面來看一下，句仔仰般形講，這些本來就是我的責任啊，是我應該要做，𠊎自家本旦就應該愛做个。客話仰般形講个，這兜本旦就係𠊎个責任，這兜本旦就係𠊎个責任。本旦呢，在客家話就是本來的意思，原本就是，好，應該就應該是嘛。本旦就係，本來就是啊，嘿，這兜本旦就係𠊎个責任。好，所以到現在那個ng聲母還發不好的同學，定著愛注意了哦，可能轉去愛多加練習哦，因為客話裡肚盡多ng、ngi恁樣个聲母吼，這樣的聲母非常多字都是這樣的發音，一定要回去多多練習。這兜本旦就係𠊎个責任。好，接下來摎大家共下來分享一下，這個人做事呢非常的小心，非常的謹慎，做事呢很周到、很圓滿、很圓融。小心謹慎，客家話仰般形講呢？細心細義，細心細義，做事呢非常的謹慎。啊，麼个事情都會想到尾毛末節，想到枝微末節那邊去，好，所以呢做事非常的小心謹慎。細心細義，好，又來咯，那個連讀變調在客家話裡面非常的常見。你看這個地方本來應該要念成細心細義，可是呢，在客家話我們不可以這樣念，你會覺得很奇怪。好，所以一定要念成細心細義，那個心哦，原本是上升的心，一定要把它降下來，細心細義，一定要恁呢念哦，正著。所以，恁樣接下來呢，就來看一下，剛剛學到个句仔，那個劇本還有个影片裡肚，係麼个句仔，剛好你班上有幾位呢，做事是小心謹慎的女生。堵好你班項有幾儕細心細義个細妹仔？堵好你班項有幾儕細心細義个細妹仔？好，再來學一下後面的細妹仔。細妹仔，記得這個妹仔比較難念哈，很多人會念成妹仔，不可以哦，毋係哦，記得它中間是個o，所以呢，你的嘴型一定要開，一定要打開。細妹仔，妹仔，恁樣正著啊哈。妹仔就是女兒，但細妹仔在客家話就是女生、女孩子的意思。剛好你班上有幾個比較小心謹慎的女生，堵好你班項有幾儕細心細義个細妹仔。好，記得這句恁樣學到係細心細義這個詞彙哈。接下來，恁樣繼續來看一下，摎大家講一下，做事非常的穩重，很穩定，好，做事很穩定。穩。客家話怎麼說呢？就係穩，穩。好，記得它是一個v聲母吼，在英文裡面也會有的very這個v，在客話裡面呢，也會常常出現，在我們的學老話抑係國語，就當少聽到，毋過客話非常多哦。穩，穩。好，下背來看一下句仔。做事情呢也比較的穩重，做事情呢也比較穩定。做事乜較穩，做事乜較穩，佢做事乜較穩，他做事呢也比較的穩定、穩重，做事情呢都很穩定，不用人家操心，做事乜較穩。好，下背，𠊎等來看一下新个詞彙，係麼个？要請大家注意，注意，要注意囉。愛注意，好，注意，好，比如說呢，你在搭高鐵或是搭台鐵的時候，啊，請大家下車的時候要注意月台與列車之間的縫隙。請大家愛注意月台摎車仔之間个縫仔，這个時節就做得用注意這兩個字哈。注意，哈，定著非常个輒輒會用到，請大家定著愛注意哦，哈，要注意哦，不能吃太多甜的東西，因為醫生警告老師了，哈，有一些高血壓或糖尿病的問題，平常不能多吃甜的哈，愛注意哦，做毋得食忒多甜个東西，愛注意，做毋得食忒多甜个東西。這邊有非常多的字要一一跟大家介紹，因為非常的難念哈。做毋得，做毋得，在客家話是不可以、不行。得，好，記得這個得比較難發音，它是個入聲字哈，比較短促。做毋得，食忒多，你看食跟忒又是短促的，你看得、食、忒，你看連續三個都是短促的音哦，所以大家在念個句子的時候，一定要把自己的舌頭稍微讓它開機一下。做毋得食忒多甜个東西，要記得甜，它是個閉口音哈，甜。好，要特別注意，做毋得食忒多甜个東西。愛注意，做毋得食忒多甜个東西。所以平常喜歡吃甜食、喜歡喝糖、有糖飲料的朋友們，可能愛注意，做毋得食忒多甜个東西哦。定著做毋得囉。好，下背咧，𠊎等下來繼續來看一下，所以講咧，這个時代吼，平常時大家仰般形來尋自家个朝晨啊、當晝頭啊、暗晡頭啊，愛食東西該下，會自家來煮，抑係外背來買咧？毋過這下相信大家在疫情个期間過後，當輒常會用到个就係外送个服務。現在外送平台非常的方便，相信大家平常在解決自己吃和喝的需求的時候，非常常用到就是外送服務。毋過，堵著外送員个時節，到底愛仰般形摎佢兜相借問、詢問佢兜、感謝佢兜咧？先看一段影片，等下轉來繼續摎大家共下來分享囉。